Enogie wi o, ọ wẹ fo nẹ. Wa wẹ, wa wẹ. Okpia na yọ ye owa, Enogie yọ ye owa. Enogie, ọ yọ ye owa. Enogie, ọ yọ ye owa. 1960, Enogie, ọ yọ ye owa. Iran nọ, a ta rẹ, ọvbokhan rẹ, ọ ta rẹ. Enogie yọ ye owa, ọ vbe ru okhuo ne ọ rre ọgọdọ, ọ miẹn igho okhuo ne ọ rre ọgọdọ, ọ kiss okhuo ne ọ rre ọgọdọ, ọ love okhuo ne ọ rre ọgọdọ. Enogie yọ ye owa, wa ho owa vbe agbọn. Dirty pig. You are a dirty pig. Go and shave yourself. U ke gu mwẹ guan, ya shave. Go and shave. Ọ sa ru isẹn nẹ ne ọ he tama mẹ wẹ, Mummy Iyore, Enogie na, irẹn vbe shave na, I ma rẹn o. A gbe iwẹn na khin na. Rhunmwuda ne uwẹ na yọ ye owa, e mẹ na te wẹ ne imẹ gha die oghe uwa ne imẹ gele do ghe yan, because ọmwa ne ọ je vbe tama mwẹ, ọ wẹ te ọ fian. Ọ bẹghe visitor dọ, ọ suẹn a miẹn perfume lele, ọ suẹn a miẹn emwi lele. Ọ lo perfume je lọ ra fo ne ọ ya miẹn lele uwa, ọ wa bẹghe visitor de, ọ suẹn a miẹn perfume lele uwa, a yọ ye owa dan. Wẹ vbe a gu imẹ guan, vbe a ya wẹ ya o. You dey craze. Ọmwa wa saga mwẹ ma na gu wẹ, gu wẹ, I wa sẹ wẹ because I wa rhia na rhia vbe. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Ẹwu ni ne u yọ ni, ne u ya dọ wẹ ẹre ọ re dẹ. Ẹwu lawyer ọghọ mwẹ mwẹ. Ẹnẹnẹ ẹwu lawyer mẹ a te vbe yọ. Ẹwu lawyer ọghọ mwẹ mwẹ ni. Wẹ ẹre ọ re dẹ. Ya wẹ ẹmọ wia. Egbe I wọ okhuo ni. Before ọmwa ke do ta wẹ te irẹn gbe ẹre gi yu ọhunmwu ya kpa yan uwu irẹn rre. Wẹ mẹ yẹn ghẹ ayọ ne u yọ ọghọ affect ovbi ẹre. E character wẹ ghẹ ma dae. Wẹ yan khian wa yan udukhun. Yan khian, de iwinna ne u na yan udukhun. Uzuọ. A miẹn okhuo ne ọ mẹ toast. Wẹ ma bẹghe vbe ọmọ ta wẹ ọ mu iye lọra gbe ota, which is true, which is true, wẹ bu ẹre na dan na, a gbe iwẹn dan na, ọ lalo ue, wa lalo emwa vbe ohe, u lalo ọvbokhan vbe ohe. Abi e Facebook wa na vbe ta, I ba wa ya. Emwi ne uwa tama ya gu uwa guan na. Ọmwa ne u lalo ohe, ọ tae. Iye lọra na gui, gu mẹ lalo iyan odẹ, but wẹ ya lalo emwa vbe ohe. Ọ sẹ ne ọnii na vbe kiss wẹ, ma to dọ. A ba rre TikTok, a ba wẹ ne ọnii do tota ye ukegbe. Wẹ ẹ mọ ne ukegbe vbe ipalu wẹ dẹ. Wẹ dẹ mwẹ time. Ẹ WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Ne ọ miẹn wẹ ọmwa gbọn. Wẹ ne ọ ma mẹ te gbe ẹto ne ọ rre ọwa. Abeg, go and bath. Carolite. Wẹ vbe nẹ mẹ okpia ne ju gbojogo, ọ vbe a lu organic cream. Ghe ne organic cream si ra wẹ, e stretch mark vbe ya. Ọ i ye kia wẹ winna winna vbene ọghọghọ ẹdẹ na tọn. Eki uwẹ a rhiẹnrhiẹn, iye lọra mu ẹmwẹ wẹ ladian vbe adeso e, ẹ vbe wẹ na bata. Eki uwẹ na rhiẹnrhiẹn, iye lọra mu ẹmwẹ wẹ ladian vbe adeso e. Wẹ miẹn odẹ vbe okhin mẹ wan, ne ọ mu eki ọdafẹn ladian. Eki uwẹ na rhiẹnrhiẹn iye lọra, ẹ tie ẹbọ ne ọ vbe adeso, ẹ vbe gbe ẹre gi nuẹn. Eki uwẹ na winna winna, ọ wẹ ya wa vbe uwa ziọn yọ etuẹn. Ẹrhiẹnrhiẹn, no romantic. Like brother, family big boy, dirty boy. Ọ mẹ brother kpa vbe ne odẹ na, ọ wẹ ya gha, ọ wẹ ma ti gbe eto ne ọ rrọọ emwa. Wẹ ma dọ ni kue khuẹ na, wẹ khuẹ, wẹ bẹghe emwa na, ọ i sọnnọ sọnnọ. Ọghe ni mẹ ma winna, I sẹ otu ẹre, ma vbe ne ọ gie ọkpa vbe ẹvbo. Iwinna mwẹ imẹ receive igho. Okay, e retirement mwẹ pay ye otọ. E company ne ye kie vbe ẹvbo na. What are you saying? E bank ke dee na. No be say na joke. E bank ke dee na. Don't play with me o. Wẹ imẹ winna, mẹ ma winna every month or every on the second. Woto woto no, you dey craze. Wẹ di mẹ winna. Abi, where ya rhie Iyore wan nọ Paris? Ẹ rhunmwuda business mwẹ nọ. Ọghe ni mẹ ma ghi winna, iran rre je life mwẹ nẹ vbe ẹghẹ ovbi. Mẹ ma je vbe nọ ghi ya gbe iwẹn dan nọ mẹ winna dẹ. Nọ toast okhuo ne ọ rre ọwọdọ khian vbe e TikTok. E bank ke dee na, eh? Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Yes, e bank ke de na. Ọkhọ ẹn ne okhuo ma winna vbe ẹvbo ebo, okhuo mwẹ problem. Okpia ọkhẹke ne ọ winna. Okpia winna gue yọn, the man of the house. Yọn ọkhẹke ne ọ winna. Yẹn ọkhẹke ne ọ winna, okay? Wẹ ọkhẹke ne ọ winna. Ẹ o, I winna, wa gu mwẹ pay bill. Wa gu mwẹ pay bill ni pay vbe owa, wa gu mwẹ pay ye phone. E phone ni lo ni gho nọ hin. Wa nene mi. I wa ekhin. Eno gie teke nọ na ka e winna. Wẹ i ka vbe winna nẹ o, eba ghi vbe rri igho ne I ya winna. Wẹ nọ tae. Ọ mwẹ years ne u winna sẹ vbe ẹvbo na, wa stop a wegbe a pay ne, ọ da mẹ ni wẹ i sẹ decent salary. Yẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Yẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ okpia khẹke ne ọ winna. Ọkhọ ẹn ne okhuo ma winna, okhuo mwẹ problem. Mẹ, vbọzẹ mẹ ma na gu igho ọvbokhan ma winna. Okpia ọkhẹke ne ọ winna, wẹ ne ọ winna, ọvbokhan wẹ ne ọ winna. Ọ ke winna rọ die TikTok. So that oghe ne ọ ta lele WhatsApp khian ya i rri otọ. Uzuọ. I ma gu wẹ guan vbe ye na, I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo wẹ. Wẹ wa eva wa settle. Emwi ya make na si jo, nọ ni make na mi jo, but I ta, mẹ gu wẹ guan vbe individual. Una sala, una do a gu ju wẹ guan. I gu wẹ guan, I ma gu wẹ guan. Wa gu do gu ju wẹ guan. Wẹ, because u ka do ẹdẹ i guan, u ma wẹ ẹdẹ ne ọ họn okpia, ọ họn okhuo. Ọ ye na miẹn uwu mẹ, mẹ vbe media na. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ ya la mwẹ uhunmwu. U mẹ te wa gu ya ghe wẹ, I vbe ghe the video. Bẹ wẹ a o wẹ, Iyore gu mwẹ guan, Iyore gu mwẹ guan, ẹ o, because I ye saga ya rrie evbare. Mẹ ma ye vbene ọ wu wẹ ne ọ ye saga ya miẹn view. Mẹ ye saga miẹn view. Ọghọ na run etọn wa ghe, I'm okay with it. Good name is better than a saga. I love good name. Wẹ ne iran tie ọmọ mẹ, a yọ ye owa. Ah, ọ te kere ọ rhovbiẹ oghian mwẹ, ọ rhovbiẹ oghian mwẹ, I ma gu ẹre guan. Okay, mẹ ghi guan yọ gu wẹ ne ọ do da wẹ vbe egbe. Wẹ mẹ te ya wẹ, ah, I vbe rhovbiẹ nẹ vbe ọ ghe, vbe ọ gha titi vbe umẹ wẹn. Maybe ọ vbe si ẹre nọ na vbe do wu nọ na. U ma te a mwẹ wẹn ni, cause u yọ ye owa nẹ na sọn rere wẹ ma ghi gba. Uzuọ. La vbọnọkpa ẹdẹ tie mwẹ. Ọghọ ne okhuo ma winna, wẹ ya winna. Okpia khin, you are a man of the house. Ọ siẹ ne ọ ghan wẹ na respect wẹ na, cause wa eva gba si mwẹ remote vbe uwu owa, vbe one room. De to okpia ne okpia wẹ gele khin, wẹ gele winna, but now ọ khẹke ne u mu four rooms. Four rooms. Ẹ o, owa ni mọ, owa imẹ na ma sẹ owa wu wẹ. Ya wa ne u piẹpiẹ mọ, u de bed ọkpọ, la mọ ye evba vbene ọ i sa din. U ma ti fight ne u mu owa agbọn. Wa yọ gbe iye lọra vbe bed evba. Yes na, de te irẹn gele winna, e Germany ya miẹn better salary vbe Germany. U ma sẹ ne ọ ya wẹ bodyguard vbe supermarket. Ẹ o, u rre TikTok, wa gualọ ibiẹka ni da suẹn TikTok, ne uwa vbe iran gba wẹ saga, ne uwa miẹn view, do mu epichi iran yọ, akpa bobo ẹwe ne ọ lọmwa rre, pisi pisi for house. Wa kọn dẹ wẹ wa wa gbọn, unu gba nọ a rhie agbẹn ruẹ. Body odour dan. Ya ghe DJ vbe ẹdẹrẹ nọ, ọ sẹ wẹ nọ, ọ wẹ te u wia, ọ wẹ body odour nọ rọ wẹ gbe, ọ wẹ te ọ gbe irẹn vbe zikpe. Yes. Wẹ mẹ ne ọ ta wẹ Iyore mwẹ body odour. Ọ wẹ body odour, wẹ irẹn wọ sẹ wa eva khin. E DJ Wilson nọ rre Germany. Ọ wẹ body odour nọ rọ wẹ gbe, ọ wẹ gidi gan nọ. Ọ wẹ te a mu sun wia lele wẹ. Ẹbo dan. Wẹ ne ọ zigho wẹ lele odọ ọkpọ bu. Vbe ya tie ọbo ne u ya tama ẹn. Vbe u gu ẹzẹ mwa tama ọbo, u tama ọbo wẹ, mẹ ọ ka gu Ijore guan. Ijore ma gu mwẹ guan na la ye na. Mẹ ọ ka mu unu mwẹ kan Ijore. Ne u ma na gu ẹzẹ mwa ta, emwi ya ne u ma mẹ ọ de gbe uẹ. Wa titi kua vbene ọ ghọ koro. Unless wẹ mẹ ọ mu ugbo seke ne u ye vbe ukpo na. Iye ẹdẹ block uwa. Mẹ i go come for your mama. Ya bu iye uwa dee. Never come for you. Ya bu iye uwa dee. Ẹbọ ne u e tie mẹ ne u ya la TikTok, ne u ya la Facebook vbo. Ba uwẹ wẹ saga mwẹ emwi ne ọ wi mẹ, uzuọ, uzuọ ne ogie. De emwi ne ọ saga? Wẹ ne ọ ya agbọn ye emwi, wẹ ne ọ ya do jeans epa mu. Wẹ ma ta wẹ, wẹ ọvbokhan epa. Ne iran na wẹ, ọ ghi dọghe nọkpa, wẹ ne nọkpa ya zọ. Wẹ ma ta, ne u ho owa vbe agbọn. Wẹ ne ọ ye oghe ya wẹ saga. Wa sun wẹ wu. Oje jeans. Wẹ ne ọ do white jeans epa mu, white jeans. U miẹn ukpa agbọn vbe egbe ẹre, gberra agbada, agbada, rhunmwuda ne ọ na mwẹ body odor ni. De emwi ne u ra ta ne u ma ka ta? De emwi ne u ra ta ne u ma ka ta? Wa ho owa vbe agbọn. Oghian ọba gan ne ọ ma biẹ rrie ọsẹ, emwi ọ vbe rrọọ ne u ra ta. Usun wẹ wu ne u gba ne u rrie agbọn iwu. Fake account. Wa love ẹre. Vbene irẹn mwẹ emwa ne ọ vbe love ẹre, erha imẹ vbe mwẹ emwa ne ọ love imẹ, erha iran ni kẹ vbe mwẹ emwa ne ọ love iran. Everybody get lovers. Even Jesus Christ, ọ ye vbe mwẹ ọmwa ne ọ hate ẹre. Ọ ye vbe mwẹ ọmwa ne ọ hate ẹre. Any bad comment here, ko block uwa. Cause WhatsApp group ne ọ kie ne uwa ne ọ ya miẹn uwa igho. Wa ho owa. Vbe Osanobua, Osanobua ne ọ mudia nẹ, ne ọ mudia ne ọmọ. U te unu gbe career ọghẹ. Ya wa ta ghe ọ rre owa ọdọ, ọ rre owa ọdọ. U ma ghe ọ rre owa ọdọ, u ke ya scream nẹ. Central. Gha gualọ igho ne uwa miẹn vbe obọ ẹre. Oyagbọn ye mwẹ. Then isi a he ghe ọ zuọ. Okpẹ na, I ma vbe gu ẹre guan. Because I wa huan, I wẹ ne isi a he. Mẹ ghi do ta na wẹ uwẹ lu ẹbo na, egbe do kan wẹ. Wẹ ma emwi ne uwẹ ta vbe video. Ya ghe video ne u kan iye uwẹ. Wa sun wẹ wu. Ovbi na vẹ ka vọn mwa. Ẹ i so ovbi azẹn. Ọ da vbe egbe, ọ ma ghi jọghe ọmwa ne ọ ka gbe. Mẹ ghi gu wẹ guan na, ọ da wẹ vbe egbe. Wẹ ma ghe emwi ne video ne uwẹ ka ru gi mẹ. Vbene u ya guan vbene ọ mọ zuọ. U gu yọ ye owa ne u je, u je a dry ya dry, ena uwa do a feel ukpẹ gberra vbe iye uwẹ ne ọ rre emwi. Wa sun wẹ wu. Hello. Oghi jealousy. Ya wa miẹn ọmwa wa saga emwa ni da la TikTok, I wa ghe wẹ, how many years on media? Ebe wẹ lele avbe iran na wẹ saga. Wẹ miẹn avbe presenter ni kẹ vbe uwẹ bu iran. Ọ fuẹn vbe uwẹ bu ikhuo. Gualọ guest ni rre TikTok iran ne ọ lele mu obọ. Hello, Mama G. Hello, Mama. Ọtẹn mwẹ kọ bọta. Call mommy. Bo wa oda ye. Emwi ya je se. Call mama. Mọmi yo, mọmi yo ra tọ pẹ. Isẹ, wa tọ je. Mọmi gha ilele no ge ta lọ, no ge ọmẹmẹ nọ, ilele ta lọ. Ọmẹmẹ wa nọ, very useless boy. I ma gu ẹ gbọ na fẹ na. Because he tell women na 15 men, no payment. No men wa that 15 to. Ebo na na ro mi ra. Okay, na me. Mo kan na egbe do kan. Vbe egbe gu kan wẹ. Wọn abo kan gbọ gbegbe mẹ egbe na kan. Wọ ka fi ugbere, ọmẹmẹ ni ghi ya ilele ta lọ. If not, you can be a guy. Ilele ta lọ. Egbe ma dẹ ran kaka mo. Vbe na yo yo wa true to God. Ya na yo yo wa true to God. Wa vbe rre class ọkpa yeye. Ma were the same class, you wa vbe rre class ọkpa. Ẹni ni wọn wẹ owe mi ti a ma wẹ the same thing. Na good evening o. Ogie Ọba, Ogie Ọba, Ogie Ọba, u wẹ je ododo ni mẹ na, ekere 500 nu wẹ. Ma vbe ghe 500 ni mẹ rhie nuẹ, i ma ya cost wẹ. Dọmwa na ni mẹ nu wẹ. I ma ya return e cost, i na return e gu ẹ. Uwẹ ti kọn ni na je igho nuẹ. Uwẹ wẹ ti mẹ kọn, i ma kọn. Ija nu ẹ nọ lọghọ ma dekun wẹ. Nu miẹn okuo balọ vbe gbe, u na gele rri ọ. God so come, ma rhie ẹ gi u, u na rhie, u na ya dukhuan ye owa vbe jẹ mi. Ma vbe sẹtin ye vbe punish wẹ na, nene ukhun ma ye vbe winna. Na good evening o. Nu ya mu owa ni ju, ọ ya dukhuan yọ ye owa. Mu yọ wo wa gbọn. Mọ ja sẹ nu na ria nu sọn. Abe mọ si ẹyu ẹgbe. Madam Iyore, may I quickly talk one thing before I go come out? Yeah? I beg, make you no vex, yeah? Unless emwi ne a tama na, u vbe ta vbe ẹdẹ ne ọ wẹ video gun mwẹ o. Eh, wọn ọmwa wa ta ẹmwata, wọn ọmwa ẹmwẹ ne ẹmwẹ na ya sunu wẹ, u na wenu ta ghe dọmwa ni awọn ọmọ lo vbe la vbe. Unless u kẹzie e vuẹ. You see, Madam Iyore, wetin I wan talk for this small issue be say, e no dey try at all, e no dey do well at all. If you even see wetin make me dey vex for some men, na be all this one. Men wey be say na really men. How many men you dey see for social media like this, especially TikTok, when they come dey do saga? Na men wey no get work, wey be say they depend on social media, na e go dey pay them. Na dem you dey see for social media like this. Social media made for women to dey take dey support theirself, not be men wey get work. If you get work, you know where you go work in the morning. Ma gualọ iwinna. Odo gualọ ikhuo You lele come back in the evening. You go saga. Get time go dey do owa saga. Mero ẹzọ every day. Gha yọ yo wa tana. Eh? You come dey do saga for social media. Eh, for fucking men. Iye dey ya no pie saga ya pie le ya. Come do saga. Oni ma teta nọ ye gbe ya kon khuo. No peace. You supposed to dey go work in the evening. You know how Europe work be. When you come in the evening, in the morning, you come back in the evening. Where the time you go take dey do saga with women? Eh? Where is the time? Useless men wey be say you dey see them, they dey do saga from morning till evening. When you open TikTok, na them you see. Open TikTok, na them you see. Because they no get work. They no want work. They be depend on that free money wey social media dey give them. It's for women. This social media is for women to take dey support themselves, not men. Okay. Not for men. Eh? If you have a job, do you have time to go and do all these things? That is what I want to say. Just forget him because he no get work, no get wetin e dey do. Say my brother. Na make I dey video, do social media, do saga, make money dey come from social media. Uri uri ọkọ ẹ. Dey find women dey go, find women dey go. You wash your hand, wash your leg, sit down for house. They beg you, open your phone, free Wi-Fi. Dey take am dey find women, dey do saga. When your mate at work, working, factory, they are doing work, they are sweating. Guys, man. This is shiesty. It's not good. So, yeah, okay now. That's what I want to say. Wẹ se. Ẹki akpọlọ, da dọghẹ ọ khian ọghẹ, ito ghe a. A bọ rhuọn ọkpa ne ẹki. Ẹki na vbe do vbe Facebook. Ọ na vbe mu a die TikTok. Wẹ miẹn iran ni rre Facebook nọ do a lele uwa ni rre TikTok wẹ saga. Ẹ sunu, ọ ghi rẹn na nọ. Ọ wa lele ẹ ya khian. De tu wẹ gele ji iwinna. I ma chọ wa gha zanze kene saga je khian. I ma chọ wa gha vbe a lele ọvbokhan wẹ gba ki yẹyẹ. U vbe a nu, u vbe hẹ wẹ yes, abẹ iri iwinna ẹn ma wẹ ọ gba ta lọ, ọ wẹ rrọọ vberriọ. Ẹdẹ egbe wa gualẹ, wa gualẹ avbe iran nọ dan la TikTok na, avbe iran ni rre TikTok ne u do vba vbe TikTok, wa gualẹ kene ẹzọ je ne uan mu. U ma ẹko kọndan, ne Osanobua wẹ nuẹn ne u miẹn ebe ne i je lọ ra help wẹ, ne u gha rrie owa ne u gha kie ayọ ye owa wẹ. Ikhuan ayọ ye owa, ebo ekhian. Wa rrie do, a do, u gha ru ẹyẹn zẹ ẹse nuẹn. Ọ wa jealousy, very jealous person. Ọ wẹ iran khian wa yan odukhunmwu, vbe ọ khin ye si irẹn ghe otọ. Dodukhunmwu yin, dodukhunmwu gha je vbe ọvbokhan wẹ rẹn wẹ. Wẹ ne ọ ma mwẹ owa, wẹ ne ọ ma mwẹ boss asivbi je lọ ra rẹn wẹ. Ọ na si wẹ ghe otọ. Na wa o. I, wẹ ne ọ ma mwẹ owa vbe uwẹ ovbi ẹre, ban isi wẹ ghe otọ. I mẹ ma, ọ wẹ Iyore, you wey dey swear. Ni nọ mi dey swear for me, but I no get dey swear for am. Well, ayela lọ kpa rọ na mẹ mu ẹzọ vbe otẹdo. A wẹ ọghe ne ọvbokhan wa ru ne irẹn na nọ is the best. Ne imẹ ke a rre ẹvbo ebo, mẹ mẹ miẹn okpia ọkpa ne ọvbokhan ye ẹgi ya Jason na vbe ogiasọn. Vbe the same house, they are still in the same house. What are you saying? Ẹbọ ghi yẹn ni is the worst. A bọ ni yẹn, ẹ vbe wẹ tabata. A wẹ dokhuo ne u mu igho jọ vbe ne ọ Jason nuẹn. A wẹ wẹ Iyore, you wey dey swear for. Ọghọ ni, yo, iyẹn vbe rhie swear nọ vbe wẹ. Iyẹn rhie swear nọ vbe call Izobo. Iyẹn vbe ogie evare. Iyẹn ọ call Izobo, ne Izobo swear ni mwẹ vbe ẹbọ ni. Iyẹn rhie swear nọ, ọ sẹ ne egbe agbọn ma na khọ wẹ. Wa ho wa vbe agbọn. A family ayọ ye owa. Ọ gu mwẹ guan, wa tama wẹ Iyore ma i vbe gu wẹ guan, wẹ wẹ rre vbe gbe okhuo na, wa ba wan. U wa te wẹ I khian guan one day. Ẹdẹ ne I ma expect mẹ do ya reply iyẹn na, u ho wa. Wẹ ne ẹmwẹ be vbe ẹvbo ebo, wẹ a gu imẹ ne ọ mwẹ bẹvbo na guan, u zuọ, I wa khin. Wẹ ne pay tax ye TikTok wẹ. The only thing wa ru, viẹ imọ rrie school fo, wa rre odọ a gualọ eke ne saga je ne uwa mu yi. A gbe iwẹn dan yọ ye owa. I ma like wẹ, I hate you. I hate you pass my menses. I ma like wẹ, I hate you wẹ. Obọ ne ọ gbe okhuo khin, obọ ne ọ si okhuo ghi iyeke, obọ ne ọ rhie okhuo je bad, bad life. Ya ghi wa ya fẹfẹfẹ, iran na rhie obọ vbe okhin, iran ye better business. Wẹ na rhie obọ vbe okhan, wẹ na rhie ye okpe saga. Ọkpa fo vbe ya rre, ọkpa fo vbe ya rre, ne ovbi ẹre ya rẹn wẹ problem to problem. Ẹki ne iye ma do one day. Ẹki ne ivbi iye rhọkpa ma do. Okpia ne ọ rhie okhuo la saga. Wa wẹ, wa wẹ. Wa ho wa vbe agbọn, avbe rhunmwuda. Vbene imẹ je, mẹ a ru emwi, lovers mwẹ, iran gbengun, iran tie mwẹ. Ọ wẹ Mummy Iyore, ọ ni sẹ. I wa hẹ wẹ rre. Ọ wẹ wa tie ẹre wẹ ọ ni sẹ. Ọ ma i gha reply, wa do wẹ o, ẹ reply, ẹ reply. Uwọn to gbe uwa, uwọn otọ ne uwa viọ wẹ jọ, ọ gu ẹzẹ ku gbe, mu gbe uwa. I na gu ọmwa ni na gu mwẹ guan, ẹ vbe da mwẹ. I vbe ru wẹ, I vbe ghe. But I ma na gu wẹ guan na gu mwẹ guan, I mudia ke ẹdẹ na, ẹdẹ na vba egbe vbọ. Ayọ ye owa. Ughọmwa ne ọmọ vbe ra gban ya. Ai. Oh God. Ọmọ ne u ma, ọ wẹ owa ne a ma la ẹvbo ebo. Okpia ne okhuo ni wa, okpia ne okhuo ni wu wẹ ban ne uwa vbe adesẹ, wẹ ya gban ya na. Okpia ne ọ yọ ye owa. Wa i muẹn rre, u muẹn rre UK. Hello. Mummy Iyore, wa tọ kpẹ ye. Kọ ye. Kọ vbe iye mwẹ. Boy na wo i nọ gu wẹ control nọ na. Dọ ra de tie nọ block avbe emwa ni gba agbọn ma ọkhọ vbe emwa. Tie nọ block iran, nọ block iran ye emwa na rre. Moderator wẹ tie nọ block avbe emwa ni nọ ro vbe iran wu iran vbe emwa na. Ọ ma mi, ọ ma mi, wẹ ne iran gbẹre emwi ne iran like. Ọ ma ẹdẹ mi, ọ ma mi, ne u ẹdẹdẹ gbe okhuo. Hello, ọ ma mi. Mi ra tọ. Ọ ma mi, pẹre. Wa worry, wọn, iye ya tẹ TikTok mwẹ mu. Hello. Kakabọ, kakabọ. Okay. Iye ya tẹ TikTok mwẹ mu. Ya contribute ye TikTok mwẹ. Ọ ma mu, ọ ma mi. Okay. Lage Sanje no ge, wa tọ ye. Wa tọ. Ọ ma Isọt mi. Ma ẹdẹ mi, Isọt ọkpa nọ ni a rhie mẹ nọ, ọ sẹ nọ, wo ghe ne ogie na gbe ẹgi jọ un. Okay, mummy, ọ ma yọn nẹ. No wahala. Madam 512, kọ Madam 512, kọ ye. Uwa ya ni rre owa o. Lage Sanje, wa tọ kpẹlẹ. Hello, call. No. Esa ti wẹ. Kọ ye. No. Wa ya tọ. Wa like saga, 2.3K view. Wa like saga. Iye o. This April, this year e go too sweet o. Year wey go sweet na April we take dey know am. Ukpo nọ wa rhiẹnrhiẹn, April ya. How you take know? E start for 2026. I dey tell you, this year go too sweet o. I dey tell you, because everywhere just dey stew stew. I cannot understand. May God deliver me o. Mami Iyore, good evening, ma. Wa tọ tọ je. Je, Mami Iyore, wetin I wan tell you, all these people wey dey comment section here, na the people wey we dey carry go hotel, if e dey go MC, wey go dey knack for hotel. Na dem na im dey comment section for here so. Eh, we don shook prick for all their toto. Iran ye so the comment section, make e no go spoil name. Iran ma expect a bump ni dori ẹre na ọ zuọ. Uwẹ we get ni wo do na to wa nu wa gbe career ọghe. Do wọn wi ko ma ta. Okay, where can we make go what? I love you, I love you, I love you. I love you. Ije lọ ra ma, ije lọ ra amazing si wa wa ya leva ene amazing. Wa ya leva ene no. Thank you. God bless you. Wa ya amazing si ya leva. All this one wey you dey see so, e dey knack dem, both the one wey dey talk today wey go knack for toilet take wey money. No, wa wa gbọn. Ah, iye ọmọ gbọn ni fi aso ju a, ọni ọgbe yo gbere ọgwe vata ni khi. Ọni oyi owa se wu ya ya. Ọni e wa owa. Ọni ọmọ gbọn mẹ de gwa ni gwe toilet ni khi. Toilet. Ọma o no repent. Abeg. You see dey follow ewi for nyash up and down? Ye gwa leki ewi. Ọ ye gwa leki ewi. Akpa bobo. All of una dey knack una for hotel if e go MC. All una toto e dey camera die dey e phone. Na him wife see that day wey dey shout say, "Oh, see chat o." Usun wa gbọn, see your life. Ye ki lele ya Mommy, kian. Mo gift you ẹ na o, mo wa gift you. Mommy, we mo wa gift you ẹ na o. Mo wa gift you ẹ na, mommy. Ẹ ma wu wẹ nọ, u ru ẹse. Iye, wẹ nọ rre Nigeria. Oh, u ru ẹse. Wẹ sẹ jẹ. Mommy Iyore, I greet you. May I leave you? Greet you. God bless you. Thank you. Iyore nwa the peacemaker. Wa tọ. Wa tọ, Obhi Jemhen, wa tọ. Iyore the peacemaker. You look beautiful. Well, I don't really face cap you. Ọ le ko ede, i na mwẹ appointment vbe bank. Ẹ, mẹ ya miẹ di video yẹn wa send ẹgbe na. Wi wa mi kan mẹ kan yọ yọ wa dan. Sẹ me tuẹ na ba. Mommy Iyore one, that's the peacemaker mama. Na wa. So, a saga ghi cure depression ghe wan na gbọn vbe TikTok na nia. Hey, it is well. Ama, as this year dey sweet, may year dey sweet dey go like that. I like am like that. No like what I dey hear video. Ya release album. Ya re, ya wa gele release album. Ya ji tali vbe next month. E latest mẹ, I want ya be yọ. Wa ya talk about Obi Jeme society. Yes, ma. Ọmọ mi o ri ọpẹ ni try ni yo dun hun. But a boss wa fun ya se send request. I pick him, mi wa bi ipawọ laarin. Eh, oh, what a guy. I tell you, wẹ sẹ, mommy, mẹ this why here in December. Ihe na contribute